Сьӧлта ёросысь Копки школаысь укмысэтӥ классын дышетскисьёслэн азязы книга, тетрадь сяна, одно ик телефонъёссы поттэмын. ОГЭлы дасяськон понна ӵемысь интернетлы вазиськоно луэ, отын соослы онлайн ужъёс дасямын. Нылпиос асьсэос быгато асьсэдыз эскерыны, кыӵе соос быгатӥзы дасяськыны ини ОГЭлы. Созэ телефонысь яке планшетысь пырыса гинэ соос быгато карыны. Урокын сыӵе формаосты, ОГЭлы дасяськыны ум быгатске. Школаын компьютеръёс вань, нош интернет ӧвӧл. Кызьы шуо ёрос кивалтӥсьёс, гуртын интернет вань, но со туж ляб. Нош ляб интернет сэрен зол курадӟо школаын. Кызьы пиналъёс, озьы ик дышетӥсьёс. Ог ньыль ар ини дышетон сӧзнэтын кутӥсько электрон журналъёс. Соосты мылкыд каремъя гинэ нуоно ӧвӧл, со одно быдэстоно уж. Соин валче дышетӥсьёс электрон журналъёсы отметкаосты 2-3 часъёсы уйин гожъяно луо. Соку гинэ интернетлэн ӝоглыкез гуртын будэ, пе. Уйин ку-кызьы изьыны выдылтэк, пока уд пыры, но и то не всегда пырыны быгатӥськод. Вуиськод озьы ик. Вот луэ со милям филькина грамота, электронный журналмы. Со ведь вообще-то соин придумано, что сразу урок быре, отметкассэ пуктӥськод, темассэ пуктӥськод, мед мамассы-папассы адӟозы шуса. Но ми с большим опозданием. Озьы отметкаос электрон журналэ кык-куинь нуналлы, нош куддыр арнялы но ӝегаса пуксё. Вылаз ик дышетӥсьёс кык полэс уж быдэстоно луо. Туннэ бумага журналъёс школаын кутӥськыны кулэ ӧвӧл ни, нош татын соосты интернет ӧвӧлысь нуэмысь ӧз ик дугдылэ. Таӵе югдур ёросысь 10 школаос пӧлысь ньыляз. Ёрос кивалтӥсьёслэн верамзыя, дышетсконниосы оптоволокно кыскыны кулэ. Работа в районе ведётся по разрешению этой проблемы. Мы писали письмо в Министерство образования, как бы дают добро, работа в настоящее время ведётся. Нош ку интернет тыро-пыдо ужаны кутскоз, ёросысь дышетонъя управлениын вераны ӧз тодэ. Но интернетэз кыдёкысь гуртъёсы вуттон бордын уж нуиське шаерамы, ивортэ информатизацияя но герӟетъя элькун агентство. Со ужъёслы элькун бюджетын 10 миллион манетлэсь уксё чакламын. Коньдон вуоз со ёросъёсы, кудъёсаз туннэ одӥг мобильной оператор но интернетэн герӟет уг сёты. Интернет герӟет кыскон программае пыризы 300 но солэсь тросгес улӥсьёсын гуртъёс. Проект ар пумозь быдэстэмын луыны кулэ. Светлана Добрякова, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал.